Mésyé é dam lasosyété, mwen anvi di zòt bèl bonjou, bèl bonswa, si sé lèswa, é tou piti, an pa oubliyé ou, tout moun, mé vrèman tout moun, an bèl bonjou ouben an bèl bonswa, kon nou ka di, sé silon. Nou jòdi mèkrédi 12 òktòb 2022, é tit a lèson a jòdi-la sé: Sé mò-la pa konnèt anyen. Wi, ou byen tann, sé mò-la pa konnèt anyen. É paragraf maké la, ou ja byen tann li osi, èskè ou ja woutyenn li? An ka ba'w li ankò on fwa, pa ni pon pwoblèm pou sa. É Létènèl fè nonm-la épi pousyè a latè-la, é i souflé adan sé tou a né a'y on souf a lavi, é nonm-la divini on nanm vivan. Jénèz 2, vèsé 7, sa sé vèsyon Darby la. Nou ka priyé. Papa, nou ka ouvè an dòt paj a lèson-la. Piti a piti, nou ka vansé. Piti a piti, nou ka konprann. Nou pa two piti pou sa. É pon moun pa two gran pou di kè i konnèt tout biten, a pa vré sa. Si latè-lasa, nou toujou an aprantisaj. Sé sa yo ka rélé on ègzamen kontini. Nou sé zélèv a lavi-la, é pwofésè an nou sé Jézi Kris. Alòs, nou ka ékouté ka pwofésè-la tini a di nou jòdla, pran kayé a zòt, maké, pou sa byen ouvrè apré sa kè nou aprann. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, nou ké ni plizyè pasaj a li, nou ké ni a li Jòb 3, vèsé 11 jis a vèsé 13 la. Apré sa, nou ké ataké Psòm 115, vèsé 17. É toujou adan Psòm, mé fwa-lasa sé ké Psòm 146 la, nou ké li vèsé 4 la. É apré, nou ké tonbé adan Éklézyas 9, vèsé 5 é vèsé 10 la. É nou ké entèwojé nou an sans-lasa: ka sé pasaj-lasa kè nou ké li la ké pé aprann nou si kondisyon a nou ki mòtèl, lè ou vwè kè nou ka twouvé kè nou mò? Alòs, Jòb 3, vèsé 11 a 13 la ka di sa: Poukisa an pa mò adan vant a manman mwen? Poukisa an pa fin bat lè an sòti an zantray a'y? Poukisa an twouvé dé jounou pou risivwè mwen, é dé manmèl pou kè mwen tété? Alèkilé, an té kouché, an té trankil, an té ka dòmi, an té ka pozé. É li Psòm 115, vèsé 17 ka di nou sa: A pa sé mò-la ou ki ka voyé glwa ou monté pou Létènèl. A pa séla ki ka désann adan latè la ou vwè pé ka dominé. Toujou adan Psòm, mé fwa-lasa sé Psòm 146 é vèsé 4 la, i ka di nou: Souf a yo ka disparèt, yo ka rantré an tè, é tou sa yo té tini lidé fè, sa mò èvè yo. É Éklézyas 9, vèsé 5 é vèsé 10 la ka di nou sa: Sé vré wi, séla ki vivan la, yo sav kè yo ké mò. Mé sé mò-la pa konnèt anyen. Pa tini pon sou pen kè yo ka atann, paskè mémwa yo i obliyé. É vèsé 10 la ka di nou sa: Tou sa kè men a'w twouvé pou i fè épi fòs a'w, fè'y, paskè pa tini ni travay, ni lidé, ni syans, ni sajès, adan séjou a sé mò-la, la ou k'alé la. Lo moun ki ka bay lidé a yo si Bib-la ka di'w parapòt a sé pasaj-lasa kè nou vwè la, ki maké adan langaj yo ka ékri poétik, yo ka di'w kè sé pasaj-lasa pé pa sèvi a défini kondisyon a sé mòtèl-la o moman kè yo ka twouvé yo mò. Sé vré kè poézi-la, défwa kè yo pé mal konprann li, i pé ka twouvé i ka mété'w an difikilté. Mé a pa sa kè nou ka vwè adan sé vèsé-lasa, pawòl-la i klè. É sé lidé-la i ka twouvé an armoni èvè sa kè nou ka vwè adan Ansyen Tèstaman-la si sa, sa kè i ka aprann nou. Dabò, nou li adan Jòb 3, nou ka vwè kè patriyach-la, i ka plenn li kè i fèt, akòz dè tout soufrans a li. Antrè parantèz, adan dé sitiyasyon ki té rèd menm, adan sitiyasyon ou té dézèspéré, ki moun ki pa di i té pisimé kè i pa jen vwè jou ouvè, kè i pa janmen fèt? Jòb ka rikonnèt kè si i té mò lè ou vwè i fèt, i té rèsté adan an lon dòmi é i té trankil. Jòb 3, vèsé 11 é 13. É li Psòm 115 la, i ka di nou kè la ou ka vwè sé mò-la yo yé, i ka di kè sé on koté pé ka dominé, silans, paskè sé mò-la pa ka voyé glwa ou monté pou Létènèl. Psòm 115, vèsé 17. Lè ou ka li sa, monchè, ou pa ni lenprésyon menm kè sé mò-la, sé mò ki té fidèl la, sé mò swadizan rèkonésan la, kè yo ka twouvé yo o syèl, antren dè voyé glwa monté pou Bondyé. Kijan ou ka voyé glwa monté pou Bondyé, ou pa menm pé palé? Ou pé pa di ayen, sé enki pé ki tini la. Pa ni ayen, pa ni pon son ka sòti. Éséyé louwé Bondyé, voyé glwa monté ba Bondyé, é pon son pa sòti an bouch a-w. Dapré Psòm 146 la, an té di tout alé é vini ki ka fèt adan sèvèl a nou, ében, i ka arèsté lè ou vwè nou mò. Pa tini pon sikilasyon ankò, ahak menm. Motè-la mò, pa ni pon kout manivèl ou ké pé ba-y ankò pou i rèdémaré. Souf a yo ka disparèt. Yo ka ritouné an tè. É jou-la menm, tou sa kè yo té ni lidé fè, sa disparèt. Psòm 146, vèsé 4. Sé ègzaktèman sa ki ka fèt lè ou vwè kè ou mò, pa ni ayen dòt. É li Éklézyas 9 ka ajouté kè sé mò-la pa konnèt anyen. É kè adan kavo-la, mò-la pa tini pon travay kè i ka fè. Mò-la pa tini pon lidé ki ka sòti an tèt a-y. Mò-la pa konnèt ayen ankò. Mò-la pa tini pon sajès. Éklézyas 9, vèsé 5 é vèsé 10. Tout sé déklarasyon-lasa, yo ka konfimé sa Bib-la ka aprann nou, silon lékèl sé mò-la ka twouvé yo adan on léta yo pa ni pon konsyans. An té pé di sé du binaire an gran fransé. Lè ou vivan sé yonn, lè ou mò sé zéwo. Ou pa zéwo é yonn lè ou vwè ou mò, ou sé zéwo. Sa kè Bib-la ka aprann nou si lèfèt kè pa tini konsyans adan lanmò, ében, sa pa dwèt èt fè nou paniké, pran pè. Krétyen-la pa tini a pè. Dayè, pa tini zafè a difé a lanfè ki pa fin, ni on sòt dè pirgatwa pou on titak tan, ki ka atann tou séla ki mò san kè yo sové. Dézyèmman, on bèl rékonpans ka atann tou séla ki mò an Kris. Fò pa ou twouvé-w sézi kè pou krétyen-la, lanmò sé on ti afè. Lanmò-la pou krétyen-la sé on landòmi. On pozé adan koté-la ki ka fè nwè-la é kè pé ka dominé. Si zòt ka kwè kè lavi a zòt ka twouvé kaché évè Jézi Kris, évè Jézi Kris ki an Bondyé, é kè lè ou vwè kè Kris, vi a zòt, ké parèt, alòs zòt osi zòt ké parèt évè li adan tout glwa a li. Kolosyen 3, vèsé 4. Ellen G. White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA, 2018, chapit 81, paj 706. Sonjé, mé sonjé séla ki mò an Kris. Yo fèmé zyé a yo adan lanmò, é menm si yo adan kavo-la, sa ka fè dépi 1500 lanné, ouben menm 5 mwa, pou yo, sé menm biten-la. On moman pli ta, yo ka ouvè zyé a yo, yo ké ouvè zyé a yo, é sé ké ritouné a Jézi. Adan ka-lasa, poukisa kè nou pé di, adan on sans, kè sé mò-la yo tini plis chans ki nou, sé lézòt-la ki vivan? Nou bout pou jòdi-la, o, o, sa ay vit wi. Annou rèmèsyé Papa. Papa, nou pé di-w mèsi, paskè si nou pa té konnèt, aprézan nou konnèt. Nou konnèt kè sé mò-la pa konnèt anyen. Nou konnèt kè yo pa pon koté ka ponponm oubyen drivé kon zòt vé, pa tini ayen adan pawòl a-w ki ka di kè sé sa. Dayè, si sé mò-la té ka pé fè sa yo vé, twouvé yo la yo vé, ka sa sèvi-w dè vin mò pou nou? Piskè nou pa ka mò. Sa té vé di kè tou sa kè nou ka èspéré la la, sa nèy. É kè sakrifis-la kè ou fè la la, i pa sinifyé ayen. Zò ka imajiné on biten konsa? Zò ka imajiné Bondyé-la ki konnèt tout biten-la, i fè on érè konsa, i té pé fè on érè konsa? Annou rèpran sans an nou, annou pa brilé tout zafè a sans entèdi kè moun ka bay si Labib-la. Tout sikilasyon a mové lidé an sans kontrè. Sa pa tini ni ké, ni tèt. Sé fè on foumi valé on grenn kénèt. Annou arèsté valé tou sa kè yo ka ban nou valé é rèfè dòt moun valé-y osi. Lanmò-la sé on landòmi, nou konprann, é sé Kris ki ké lévé tout moun é ki kay ba chak moun sa yo mérité. Mèsi anpil, Papa, pou tou sa kè ou fè nou konprann. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.